Kita lanjut membaca empama Pakpak. Kali ini empama Pakpak berisi tentang doa dan harapan. Dalam bahasa Pakpak disebut sodip. Kenapa penting menghafal empama ini? Karena dalam setiap kata-kata nasihat atau kata-kata sambutan di dalam adat Pakpak biasanya disertai oleh empama atau pantun. Bagi yang mau mencatat, silakan dicatat, nanti kita ulang dua kali. Baik, kita mulai saja. Ruah-ruah kayu ni roroh, rantingna kedek mahan rapeten. Njuah-njuah mo kami si roh, bagi ma ke kerina sidapeten. Imo tuhu. Antong-antong buah urat same-samen. Oda pe kade luah, ulang mo giam kita kade-kaden. Imo tuhu. Ndabuh lae pendaroh, batu mersitembemen. Dagingta pedaoh-daoh, tendinta imo mersigemgemen. Imo tuhu. Lambang dukut beras page. Ndaoh mo kinipersuk, roh mo beak gabe. Imo tuhu. Merbuah mo bena pangi, buahna petampe-tampe. Njuah-njuah mo kita merkaka kuanggi, janah beak gabe. Imo tuhu. Ndates ngo deleng raut, i teruhna i mbue pea-pea. Enggo mo ulanta enda saut, asa karina mo kita kasea. Imo tuhu. Cimbakbak cimbukbuken, urat ni balagia. Ulang mo kita dak ngut-nguten, ulang cego ate ni deba. Imo tuhu. Siulangi sekali nai atau kita ulang sekali lagi. Ruah-ruah kayu ni roroh, rantingna kedek mahan rapeten. Njuah-njuah mo kami si roh, bagi ma ke kerina sidapeten. Imo tuhu. Antong-antong buah urat same-samen. Oda pe kade luah, ulang mo kita giam kade-kaden. Imo tuhu. Ndabuh lae pendaroh, batu mersitembemen. Dagingta pedaoh-daoh, tendinta imo mersigemgemen. Imo tuhu. Lambang dukut beras page. Ndaoh mo kinipersuk, roh mo beak gabe. Imo tuhu. Merbuah mo bena pangi, buahna petampe-tampe. Njuah-njuah mo kita merkaka kuanggi, janah beak gabe. Imo tuhu. Ndates ngo deleng raut, i teruhna mbue pea-pea. Enggo mo ulanta enda saut, asa karina mo kita kasea. Imo tuhu. Cimbakbak cimbukbuken, urat ni balagia. Ulang mo kita dak ngut-nguten, ulang cego ate ni deba. Imo tuhu. Ya, begitu saja umpama kita kali ini. Mudah-mudahan bisa dihafal oleh para penonton dan pendengar setia kami. Atas perhatian, atas like, komen, dan subscribe yang belum pernah, dari kami Lister Berutu Channel hanya bisa mengucapkan terima kasih. Njuah-njuah, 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 oang.